Mbuhanggu, ta hambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rong ya na pulung nai Miri, mala kata hamayangu. O Miri, la lodu na nahu mbuhang ma nyapa baca ya dang parong ya na pulung ka pipi ari kama. Amin. Ang mbuhanggu, na pulung na parongda la lodu nahu rukuna na kuaha nai Miri na pamalaru tau. Wieling la Lukahu kawut 6 ndalar 12 lupa ndalar 19. Na papatanda na jia diak na ndalar 19 ba wana: Mbua ndaba na tau da pamukarung parama ya i Yehu. Nadu ba ningu patahuna maluhu wieling la ihina na mapamalaru ha nyuda mbua ndabana. Ang mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karito. Ta pikiru ya na haatu nduatiru na matarima hala ya na tau na mahidu. Na nduatiru ya, na de jia ba na pariha tanji ya, ana jada tau da mahidu. Tapi na pamalaru ya na tau na mahidu, pawili ati panamuna. Na tau wieling la hau pangia hau pangia da mai muanu la nduatiru. Ang mbuhanggu tamu nai Miri Yehu Karito. Dangu tau wieling la Yudea, Yeruhali, lupa la Tirus ang la Sidon na mamai parong dang na mambuhang pamalaru lai Yehu Karito. I Lukahu na tulihu ruku nggara ya na papataka nai Miri dang na kuaha na maninya lai Miri. Na tau dangu na pamukarung parama ya i Yehu. Kanadu ba ningu kuaha na maluhu wieling lai Miri na mapamalaru ya mbua ndaba na tau. De ningu a tau na makabeli jua. Mbua ndaba na tau na madang. I Miri Yehu ndia nguru bea, tapi nyuna ningu kuahana, kanadu nyuna Ana nai Ala ya. Na mapamalaru ya na de ia ba ya na hidu ihi, tapi mbua ndabana na eti na pamonu wangu dang na parhaya. Jaka ta mai dang ta parhaya lai Miri Yehu, na kuaha nai Miri na pamalaru ya na lurinda. Ang mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karito. La rehi nanu, dangu tau na makatiu eti dang na harui la lurina. Nyuta dira kiha ndanya na makaparu wangu, na mapamandang wangu dang ruku na lurinda. Ina kuaha nai Miri Yehu dengu hama mana lundu nunu. Nyuta na paaunda kata parhaya dang ta monu lang taka lai Miri. I Miri na rong ya na hamayangda. De ia ba ya na papamandanya na makatiu ihinda, tapi mbua ndabana na lurinda nyuta. Jia duya parhaya ya na kuahana na mapamalaru ta nyuta. Aminggu. Ang mbuhanggu tamu nai Miri Yehu Karito, mala kata hamayang. Miri Ala, manyanga parong ya na pulung, mata kama palaku ya, ang kama parhaya ba nyumu na maning kuaham la luring. Aminggu. Ang mbuhanggu, taka la yohu a na pulung nai Miri. Ambu maromba lupa like ya, subscribe dang pabirinya la ang.